Rani ta mih va thong krok yut tui mong pakan jalan tanah ta. Pathau ta mih va cuap pakam cep paplai kaya hamu tanah oto pacup mih va phun hamu khek kacap kok paplai tapiak. Bloh to nan tha tanap lam paklah na ta hlau pa tan tha papen hamu tanah that jao krap kedang khang kacap. Padekan Thanh Hóa kam thong pru cun katang ka pru ngak hamu tanah krap kedang. Pru u papa prun cuap pakam krun tuam mih va phun hamu ka vom kun patom thong kan tuam pru kram hu ka pam pa tuam tanok paplai selai to patapiak tha jalan nau hu hanim pacup ka kaya hamu tanah padekan than yam tapiak mengok blang tara. Yoh pian yau sai ka vom nei nan paplai yom hu tha teng tham teh ralo papui thong ka nam cuh ka ta puak ka yau kan tuam tanok ngak bang talam dekan. Oto ngak tapiak ka vom nei hajat cuap pakam thong ralo ka vom kun patom pla pleu ce e plai. Talam talai cuap pakam nei tuam kaya na hajat patok hu tuam cap anih ka khek sam kaya bang tui cam VietGAP. Piak ti nan to ngak hu kan tuam tanah ta tui ka pru plai pih talau. Lingiu kan tuam kaya ngak tapiak nan khon tala to cuap pakam thong kan tuam mih va tuam ka vom tanok ce e plai. Nan tuam tanap hu tuak chư mưng ti kok plai tan paplai tapiak ngak jau tui cam anih. Talam pilan thai pan thong pilan plau tanok hamu tanah Thanh Hóa cuap pakam thong jakan rah paplai na cat rata pa kun tara prang panyeh tuam kaya sam krư thong ka tek nan mư plau ka tanok paplai tako jau ta kun tara nan. Prang panyeh tuam kaya OCOP thong kaya pisi talam thong lingiu dekan. Oto nan tanok prang panyeh khan panyeh tuam kun tara nei na hajat jeng tatua cuap pakam krư kan tuam urang thong ka vom paplai ta tang jeng tuam talai cuap pakam. Tapa kun tara pa main tuam puh hanim piak sam jai khan panyeh pi piak pato pakai ka mih va thau yonan jai khan panyeh tapa tuam kun tara ka khon nyu mong prang panyeh ka khon nyu thau ce mai plai. Rata kan tuam kun tara jang jau ka ta tang tanok plai ce kan tuam ka vom talau jau tanok paplai selai thong kau pan pan tuam pian ngak thong hajat nau tapia thong nong kau ce e cuap pakam tu talai thong ta tapiak ka nyu chư mưng ti ka pru ce ngak tapiak tan paplai ngak kaya kan. Ka vom kun tara nei pacup ka mih va nan thok hatai ka hanim kaya kan ce plai tapiak. Pru u cun katang kan tuam pru u cuap pakam paplai selai hajat to patapiak tha jalan hau kacap ka kaya hamu tanah Thanh Hóa. Yonan talam waktu tan dekan Thanh Hóa hajat ta patui ta ngak kok kata nei ce e cak srok pasah kan tuam pru kram ka vom tom ta muk talai cuap pakam piak ti nan to tai pacup tuam hnum ngan pathau halau ka cam anih oto nan ce krap kedang ka pru paplai tapiak kaya bloh to pa tan jalan ta tang thek thok kaya hamu tanah Thanh Hóa hau hanim.